Tap be wun ba mi zo wi ban sho bang ngui ngon wang zan yi gu shang ka. 2022 zan November lo san 5 nyi. Laiza TV mai Zaiwa dang yi lu dang be le ngo Go Re Di Sum Lot mai shit kyo e lo bra ngot le. A kui shit kyo e lo ra wa lu dang be ge. Ma jan lu dang. Myen ge gum shem tap be, Kut Kai jum jong wang shut lang nak mo pik hang gat mu, jong zo be tam tap hui e lu dang e. Myen ge gum shem tap be chup shui lo bu e Man Mo Robert ge yen ta bang ma e biu wi le, tum nang bi be lu dang be le, shit kyo e lo bra ngot le o. Wun bang mi dan shalot ke tap KIA ma sat 9 tap mo, ma sat 44 tap zong, Sin Kiu Ba, A Wi e yam ma, November lo san 5 nyi min tang, 1 king 40 mi ni ko le, Myen ge gum shem tap e KIA ge pung be pik lum e ngot le. Chong Wa yam, Ai Le Du bung ki jong mai so tho lo e Myen ge gum shem tap ka ma ya 11, ge wum 100 jan e ge pung be, Lo Wa ba yam be ma ge so so wun e mai, Sin Kiu Ba je rot je u, KIA e ge pung be hui lum mu, pik lum hi lo e kyo, lu dang bing jup sho su kon ni zong le. Shi Myen ge gum shem tap ge pung be ge, lai lo be bat mai, Chong Wa Ai Le Do A Wi e yam mai tum so do lo e ge pung be ngot e kyo, wo se yu ra. KIA ma sat 9 tap mo, ma sat 6 tap zong, ma sat 26 tap zong e, ma sat 44 tap zong be ngot e, Pak Kan, Seng Tong, Gui Kha, Long Khang, Nam Ya, Ka Mai, Nam Sheng be ma, November lo san 4 nyi min, 8 king le, Myen ge gum shem tap be, A Wi e yam shut lang nak pik lam e tho a go, Pak Kan le mong kong ma nyi e Myen ge gum shem tap be le, lang nak mo be pik lam nyi e kyo, wo se yu ra. Kut Kai biu ha kong mai, Myen ge gum shem tap be mai, November lo san 3 nyi min, 8 king 40 mi ni ko le, Kut Kai jum jong wang shut lang nak mo pik hang gat e yan mai, jong zo ra am tam tap zang e kyo wo se yu ra. Myen ge gum shem tap be mai 81 mm ngu wom ra me lang nak mo pik gat e mai, jong zo nyi e yum yam ma lo gyo bu e yan mai, yu ge zo mi yu e ling zing, nung kung e ki be ma lang nak jap lo zang mu, tam tap zang e kyo wo se yu ra. Myen ge gum shem tap be mai, A Wi e yam shut pik lum e kyo a jo e ngut ko lang, jong wang shut lang nak pik hang gat e ge, ming biu wi le ge ngu ma sat mu, ta sang pik hang gat e ngut e yan mai, ning kap e kyo, wa biu ra yu a kui le su dai ra. Kutkai myu, yu hka dap kaw na, jum jawng wang de gap ai ngu, da sang galaw ai lam re ai. Hpa majan, ka gu bin kaw e, majan hpang ai, gara din hta mung, shani ta nga mung na e, ta hpe gap ai ngu gawn de da sang gap bun ai lam re sai. Wan a he anhte Wunpawng ni sha ni hpe ma, hpyen nga nga mung shawa nga, nawku hpung makam hkum nga yawng hpe, hpyen di ai ngu hpe masat ai ti pung ai. Ta mi sawk gawn da gawn, ta da lam re ai, jahkrak mung kan kawn ai ti mung. Anhte ahkyak la ai, ni san hpe shagraw ra, ahkyak la ra lam ngai mi re ai, ngu di tang dan mayu ai. Kut Kai jum jong ma, a kui u tung biu ram ma be, mu wun be, 200 yu ko, jum pha ji mo kam yu nyi kyo, wo se yu ra. Myen ge gum shem tap mai, Man Mo Robert ge yen ta bang ma, November lo san 2 nyi min 10 king ko le, chup shui lo bu e bang le, tum nang bi be kyo, ta bang su wun wi mai wo se yu ra. Myen ge gum shem tap be ge, ge wum 30 ko e, ta bang kau, biu japan wang jep mu, ming japan a bo e biu shit yu le, chup shui lo bu e le, tum nang bi ra ma tu, seng ang e ta bang su wun wi mai, bin pie mu, ja krup mu, tum nang bi e ngut le. Lai lo be a king be ma, a kui le su Myen ge gum shem tap mai, ta bang kau wang jep e kyo be, jo lai lo we su, ra da dam wang jep e yan mai, ta bang biu wi kiu ta ni. A kui u Man Mo Robert ge yen ta bang ma, yum lum 600 jan, biu 4000 jan nyi e kyo, wo se yu ra. Chi tap e wun bong a mi zo wi ban sho bang, no pyo a na kya mai wo lut lui, ngui ngon wang zan yi wo shang ka o.